तोला का अच्छा लगिस पिक्चर म? तब बता। गाना बहुत अच्छा लगिस। महू ला अच्छा लगिस। वो लास्ट वाला गाना था ना, वो अच्छा था, किसी को किसी से प्यार ना होवे, वो वाला। जो सबसे ज्यादा तुंहला प्रभावित करिस हे? जो लास्ट में दिखाइस ना सीन, एक दूसर ल मिलाए वाला, वो बहुत प्यारा लगिस हे। एक नंबर बनाए हे। जेमा का हे, जो नशा, यानी कि जो हमन पीथन खाथन सिगरेट जो हे, और प्यार, प्यार का चीज होथे, एक से दूसरा में नहीं जाए तो दूसरा ल नहीं करे जाए, वो एक में टिक के रह गे, लेकिन अपन प्यार ला वो दूसरा ल दिस। भाई साहब, आप बताओ, फिल्म में का बहुत ही अच्छा है। ऐसा लगता है कि मूवी ला यार दिलदार सुपरस्टार बनना चाहिए आगे चल के। काबर खास कर ना जो लड़की का भाई बना ना, बहुत अच्छा एक्टिंग किया भाई। वो बहुत अच्छा कलाकार है और फिल्म में जो दिलदार के किरदार निभाए हे हीरो हा, ओकर एक्टिंग अच्छा लगिस हे। मुझे मुख्य पॉइंट ये अच्छा लगा कि उसमें शराब और सिगरेट छोड़ने का ना संदेश दिया। संगवारी हो, जय जोहार। मैं गुलशन हंव, आप देखत हव सीजी नेटवर्क। अभी हम हवन रायपुर के श्याम टॉकीज में और यहाँ बहुत अच्छा सुघर छत्तीसगढ़ी फिल्म लगे हवे, दिलदार मोर यार। छत्तीसगढ़ी फिल्म लगे हवे और फिल्म के पहिला शो हवे। फिल्म के पहिला शो के बाद जब दर्शक मन निकलहीं, अभी हमन तो गोठ बात करबो, मतलब फिल्म कैसे लगिस हे, ओकर मन के व्यू का हवे, रिव्यू का हवे, कैसन टाइप के ओमन पसंद करिस हे। फिर ये दिलदार मोर यार ला जाने की कोशिश करथन। कैसे लगिस भैया? अरे एक नंबर यार, बहुत जबरदस्त हे। दिलदार मोर यार एक ऐसे फिल्म हे कि लगथे जरूर कि ये फिल्म हे कि दिलदार मोर यार प्यार मोहब्बत के साथ साथ ना नशा के ऊपर बहुत जबरदस्त संदेश छोड़े हे लास्ट लास्ट में। और बीच बीच में पार्टीशन बना है अलग से, जैसे असमंजस की स्थिति, राज की बात बताना है, टर्निंग पॉइंट बताना है। अन्य फिल्म में देखे ल नहीं मिले, लेकिन ये फिल्म देखे के लायक हे। सबो छत्तीसगढ़वासी मन ला मैं विशेष रूप से अनुरोध करता हूँ कि दिलदार मोर यार जरूर एक बार देखे, पूरा परिवार सहित आके देखे। और ये पिक्चर बिल्कुल सुपर डुपर हिट होना चाहिए। का अच्छा लगिस फिल्म? बहुत अच्छा लगा। फिल्म म मुख्य पॉइंट, मेन पॉइंट का अच्छा लगिस? मुझे मुख्य पॉइंट ये अच्छा लगा कि उसमें शराब और सिगरेट छोड़ने का ना संदेश दिया। और कुछ गाना वगैरह के बारे में बताओ। हाँ, गाने तो बहुत अच्छे थे, मुझे सारे गाने अच्छे लगे। एक्टिंग वैक्टिंग कैसे लगिस हीरो हीरोइन के? वो भी बहुत अच्छे लगे हमें। कैसे बोले? एक नंबर रहे सर। का अच्छा लगिस पिक्चर में? एक गुड रहे एकदम, बहुत अच्छा लगे। का अच्छा लगिस पिक्चर में भैया? फिल्म देख के आए हव दीदी, का हाँ, ठीक लगे हे भैया, अच्छा लगे हे भैया, पारिवारिक। मतलब सब पिक्चर ला अच्छा बोल। सबो पिक्चर अच्छा लगत हे। फिल्म का अच्छा लगिस हे? मतलब कि ये लव जो जस्ट अभी फिल्म आए रिहिस मोला लव हो गे, वैसे रिलेटेड फिल्म हे का हे। हाँ। दीदी बताएं, कैसा लगा फिल्म? मूवी बहुत ही अच्छी थी और अच्छा लगा, और मैं तो सभी लोगों से बोलना चाहूँगी आएँ और मूवी देखें। फिल्म में का अच्छा लगिस हे? फिल्म में जो दिलदार के किरदार निभाए हे हीरो हा, ओकर एक्टिंग अच्छा लगिस हे। गाना मन भी सुपरहिट हे। दीदी, आप फिल्म देखे हव? हाँ, बहुत बढ़िया है, बहुत मज़ेदार भी है। वो लास्ट वाला गाना था ना, वो अच्छा था, किसी को किसी से प्यार ना होवे, वो वाला। और का अच्छा लगिस फिल्म में? रोमांस है, एक्शन है, सभी है, बहुत अच्छा लगा। मजा आइस? हाँ, बहुत मज़ा आया। सुनो बाबू। अच्छा है। का अच्छा लगिस हे, बता न? गाना। गाना अच्छा लगिस हे? लास्ट वाला गाना। हाँ, लास्ट वाला। बहुत बढ़िया मूवी है भाई। खास कर ना जो लड़की का भाई बना ना, बहुत अच्छा एक्टिंग किया भाई। वो बहुत अच्छा कलाकार है और बहुत बढ़िया मूवी है, बढ़िया संदेश है, नशा मुक्ति के ऊपर पिक्चर है, बहुत बढ़िया मूवी है भाई। पिक्चर में सबसे का अच्छा लगिस? सबसे ज़्यादा वो लड़के का एक्टिंग अच्छा लगा है, जो उसका भाई बना था, लड़की का जो भाई बना था ना, उसका एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त है। और पिक्चर वही मैसेज है कि धूम्रपान ना करो, वही बढ़िया है। ठीक, सिगरेट ना पियो। ठीक भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। सर, आप फिल्म देखे? हाँ, अच्छी थी। क्या अच्छा लगा? गाना अच्छा था, स्टोरी ठीक। और क्या अच्छा लगा? हाँ, ठीक था। भाई साहब आप बताओ, फिल्म में का बहुत ही अच्छा है। ऐसा लगता है कि मोबिला यार दिलदार सुपरस्टार बनना चाहिए आगे चल के। काबर हर एक अभी के जो जनरेशन चलत हे ना, ओकर हिसाब से पिक्चर ला बनाया गया है, तो बहुत अच्छा है, सुपर डुपर। दीदी, फिल्म देखे हो? हाँ, देखे हुए हैं। का अच्छा लगिस फिल्म में? बहुत अच्छा लगिस, नशा के बारे में बताइस तो बहुत अच्छा लगिस हे। कोई अच्छा पॉइंट बताओ जो सबसे ज्यादा तुंहला प्रभावित करिस हे। जो लास्ट में दिखाइस ना सीन, एक दूसरे मिलाए वाला, वो बहुत प्यारा लगिस हे। भैया। बहुत अच्छा लगिस हे, पूरा फैमिली सहित मतलब देखे के लायक हे फिल्म भी, बढ़िया अच्छा लगिस हे। और मतलब हंसी उसी सब पिक्चर देख के ही निकलत बड़े हंसत से, खुशी से, सब चीजें में बस ये मतलब लास्ट में हैप्पी एंडिंग होइस। हाँ, बढ़िया। सर, फिल्म देखे हो, का अच्छा लगिस फिल्म में? फिल्म में बहुत बढ़िया संदेश दिया गया है और पहली बार हम लोग देख रहे हैं कि बॉलीवुड स्टाइल में फिल्म बनी है। फिल्म के मुख्य पॉइंट? तो मेन तो बहुत बढ़िया डायरेक्शन, बहुत बढ़िया फोटोग्राफी और म्यूजिकल, बहुत बढ़िया इसने। मतलब संगीत से अच्छा लगा। ठीक है, धन्यवाद। राजू सतपथी जी का बहुत बढ़िया म्यूजिक। फिल्म देखे हो दीदी? हाँ। का अच्छा लगिस फिल्म में? अच्छा लगिस, बहुत बढ़िया। का अच्छा लगिस? पिक्चर ह। पिक्चर में का अच्छा लगिस? हाँ, हीरो हीरोइन ह। हीरो हीरोइन ह। हाँ। अउ गाना वाना? सब अच्छा लगिस। तोला का अच्छा लगिस पिक्चर मा? तहूँ बता दे। गाना वो? बहुत अच्छा लगिस। हाँ, माहौल अच्छा लगिस। फिल्म देखे सर, हाँ, क्या लगा? फिल्म बहुत अच्छा है, दिल को छू लेता है। ऐसा एक्शन, गाना, सब कुछ अच्छा है, देखना चाहिए एक दो बार। कोई खास किरदार, कोई खास पॉइंट? खास पॉइंट है जो खैनी, गुटखा, शराब पीने से आदमी का दिमाग मर जाता है, वो इसमें दिखाया है। बहुत अच्छा फिल्म है, सब लोग देखना चाहिए। मैडम, मैडम, अब आपकी फिल्म जो है रिलीज हो गई है, दर्शक ने बहुत सारे अलग-अलग रिव्यू दिए हैं, लेकिन अभी आपका रिव्यू क्या बोलता है? आपका सबसे अच्छा पॉइंट, हार्ट टचिंग पॉइंट कौन सा है? सबसे पहले आप सबो झन ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं आप मन के दीपिका सिंह और संगवारी हो, जैसे कि आज से हमर फिल्म दिलदार मोर यार हर एक थिएटर में लग चुके हे, तो आप मन बिल्कुल आव, देखव। और सच में बहुत अच्छा मैसेज दे हे ये फिल्म हा कि मतलब हमन जो चीज करथन, जैसे कोई भी नशा पानी करथन या कुछ भी करथन, तो वो तो हमन ला लगथे कि हमन करत हन, मतलब हमन अपन सुविधा बर करत हन, लेकिन ओखर से हमर परिवार में का क्षति हो सकत हे, का प्रॉब्लम होथे, वोला बहुत अच्छा से मैसेज दे गे हे फिल्म म। तो आप मन से रिक्वेस्ट हे संगवारी हो कि अब हमर फिल्म हर एक छत्तीसगढ़ के थिएटर में लग चुके हे, तो आप जम्मो झन आओ अपन परिवार के साथ और हमर फिल्म ला देखो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। जी, मैं बताता हूँ। ले बता। हाँ, बोल, का पूछना हे? पिक्चर देखे हस? एक नंबर बनाये हे। जो मा का हे, जो नशा, नशा यानी कि जो हमन पीथन खाथन सिगरेट जो हे, और प्यार, प्यार का चीज होथे, एक से दूसरा में नहीं जाए, तो दूसरा ल नहीं करे जाए, वो एके में टिक के रह गे, लेकिन वो अपन प्यार ला वो दूसरा ल दीस। कैसे लगिस? बलिदान। बलिदान दे दीस जी, वो शादी करिस, फिर भी ओला बलिदान दे दीस। मेन पॉइंट का? महासमुंद, बागबाहरा के रहने वाला हों, भदरसी के रहने वाला। मेन पॉइंट का अच्छा लगिस पिक्चर में? मेन पॉइंट तो ओकर ना, सबसे ओकर रिएक्शन अच्छा लगिस मोला, लड़की के और लड़का के। हीरो हीरोइन का? हाँ, दोनों एक नंबर लगिस भाई, टॉप में। टॉप में? हाँ, एकदम टॉप। टॉप स्टार लगिस मोला। ठीक, धन्यवाद। ओके, नाम लिख ले ओमा। अजय यादव। दीदी, फिल्म देखे हो, का अच्छा लगिस आपको? ये बताओ। अच्छा लगिस, अच्छा लगिस। फिल्म में का अच्छा लगिस? यही रिएक्शन ला डालहूं मैडम न्यूज मा। हाँ, अइसे करके ना अच्छा लगिस। नहीं। नहीं। बहुत अच्छा।